Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 17, 3 months, 2025. De, da·ode na·simangna Sonibar salode, first-ode 30 kal·amo, second-ode 70 kal·a. Second-o anga na·simangna success ong·e man·ja, first-ode na·simangna 100% success ong·e man·amo. Da·ode na·simangna anga da·alni house aro ending-rangko na·simangna ra·baenga. Namnikode na·simang kal·na gita man·agenmo. De, gitalgipa mande angni channel-ko subscribe ka·jaode, subscribe ka·e donbomo. Basakobade antio salbongarang na·simangna success ong·enga. Ian batanggimin antiode salbonga namen success ong·taiamo. De, ripengrang, da·alni house-ko anga na·simangna on·atgen. Da·alni house-de 5, 6. Ending-de 8, 1 mo. De, na·simang iakon kal·e, je mandean house aro ending-ko kal·na sikenga, 5 ming 6-ko kal·bo house-kode. Je mandean ending kal·na sikenga, 8 ming 1-ko kal·na gita man·genmo. Ripengrang, uniko na·simang tari kal·na gita man·gen. 68, 86, 51, 15, 85, 58, 61, 16, 81, 18, 65, 56 dake kal·bomo. Da·ode iano mingchigni guti ong·katgen. Na·simang uniko tari kal·na gitaba man·aigen. Basakobade na·simangna ionin namen house aro ending-oniko je mandean tari kal·a uamangde man·aengamo. Sonibar salo anga na·simangna 5 house-ko na·simangna on·achim, 50-kosa on·jokmo, 70 kal·a, aro na·simangna 0 house-kosa direct number-ode on·achimmo, indiba na·simangna success ong·jajok. Haida da·alrang na·simang first-o man·jaode second-o ra·na gita chance donga, na·simang kal·e nina gita man·genmo. De, da·ode na·simangna da·alni pial number-ko anga na·simangna ra·baenga. Da·alni pial number-dean 22, 33, 44, 88, 99. Ia mingbongako na·simang kal·e nina gita man·genmo. Je mandean na·simang all pial ra·na sikenga, all pial ra·na gita nangjawamo. Haida basakobade angni pial number on·aoniba jokaia, indiba na·simangna jringnade jokjamo. Uni gimin je somoio pial number kal·a, na·simang kal·e nina sikode, je mandean pial number kal·na sika, pial number-ni jumangko nikode na·simang iakon ra·e nina gita man·agenmo, anga na·simangna on·atenga. Da·alde na·simang pial number-niko kal·nade, 22-ko kal·e nibo, ia 88-ko kal·e nibomo. Ia minggniko na·simangna on·atenga. Da·ode na·simangna direct number-ko anga na·simangna ra·baskaenga. Da·alni direct number-de. Da·alni direct number-de ian 4 house-oniko anga na·simangna select ka·bamo. Ian 42, 43, 41, 48, 49. Ia mingbongako na·sima ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode ia 48-ko ra·e nibo aro ia 43-ko ra·e nibo. De, da·ode na·simangna anga hit number-ko on·atengamo. Da·alni hit number-de 21, 23, 24, 28, 29. Ia mingbongako na·simang kal·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode na·simana ia 24-ko on·atenga aro ia 28-ko on·atengamo. Ia minggniko na·simang kal·e nina gita man·gen. De, da·alni video-de rangsan nisuba sakantikon mitela.